जो राम को लाए हैं, हम उनको लाएंगे। यूपी में फिर से हम भगवा लहराएंगे। और कई नेताजी, आजकल कई चश्मो लगान घूमी रहा, कई बात है? ने घणा खुश भी लग रहा, कई बात है आज? सिस्टम कई समझ में नहीं आ रहा है, बताओ नी। ए डब, मो चश्मो उतारवा दे, पछे बताऊँ मो, डब। हाँ अबे बताओ। अरे खुश अणी वले लागी रो ने चश्मो अणी वले लगाई मेल्यो के मजो आई गयो, आनंद आई गयो। कां, कठे जिमवा गया था कई? कोनी कोनी। जदी सी तो की रहा के आनंद आई गयो ने मजो आई गयो ने। आनंद ने मजो तो जिमवा जाऊँ में जावे। अरे वात असी है के अबार चुनाव नी था कई, तीन राज्यां में, मेघालय ने, त्रिपुरा ने, कई नाम उनको, नागालैंड, तीन जगह चुनाव नी था कई, वाँ बीजेपी की सरकार बनी गई है। जणती खुश लागी रो मूं। अच्छा अच्छा, की बात कर दी, तीन ही राज्य में बीजेपी की सरकार बनी गई। जदी पाछे मोदी को जादू चाल्यो तो मोदी ने, योगी ने, अमित शाह ने, सबने प्रचार करियो। तो तीन ही राज्यां में सरकार बनी गई। अरे वाह यार, या तो बढ़िया बात है यार। मोदी तीन ही राज्य में जीती है, हैं? आपणे यहाँ भी आवा वारा चुनाव तो पाछे, मध्य प्रदेश ने, राजस्थान ने, छत्तीसगढ़ ने, कई नाम दे रे को, तेलंगाना ने, कर्नाटक ने, आपणे यहाँ भी आवा वारा नी थोड़ा दिन में। हाँ, आवा वारा है, ने जीतेगा मोदी जी। ने अपने यहाँ तो शिवराज सिंह जी जीतेगा, मामा जी, शिवराज सिंह चौहान जीतेगा अपने यहाँ। वाह यार, धीरे धीरे मतलब सब जगह सरकार बनी रहा, बीजेपी वाला। ने अच्छो, ने 2024 में भी मो लागी रो मोदी जी जीतेगा है, ऐसा लागी रो मो। जीतेगा कई, अवश्य जीतेगा। और पहला, 5 साल पहले मैं कहा, पिछले चुनाव में 300 सीटां लाया था, अबार की 350 सीटां लावेगा है। मगर यो जीतेगा, मोदी का कोई जवाब नहीं यार, कई बात कही है यार थी। आखिर में देखा जावे नी, तो मोदी जी हाउ काम करे यार, है नी? हाउ काम का नी करे, यो गामां में रोड वणई दिया, ने नल आवा लागा पेयजल योजना थी, ने को कई नाम उज्ज्वला योजना थी टंकियां, गैस की टंकियां मलवा लागी, ने को आपणे जम्मू कश्मीर में थी 370 ने हटाई दियो, ने राम मंदिर वणई दियो, ने इतना मस्त मस्त फैसला करे, पाछे मोदी जी ऐसा मस्त काम कर रहा है यार ने। आज तक कांग्रेस वाला ने करियो कई, 70 साल तक नी करियो के? ई तो दो तीन मने बड़ा बड़ा काम बताया, 370 ने राम मंदिर ने, ऐसा नराई छोटा मोटा नरा काम, कण कातरा काम है जो मोदी जी ने मतलब कर दिया है, आज तक कोई कर ही नी पायो। कहिए। वाह यार, कई बात है यार। तो दर्शकां, थी मारे वले ने कदी लाइक नी करो, सब्सक्राइब नी करो, कम से कम मोदी जी की वले कर लो। ने आवा वारा चुनाव में थाने मालम है, मोदी जी के वोट देणो है, कांके अच्छो कार्य भी करे। ने मोदी जी थाने हाउ लागे कि नी लागे, कमेंट करने वताड़ो। फिर मिलांगा जल्दी अगला वीडियो में, जब तक सब्सक्राइब कर लो जल्दी मालवा देशी फन यूट्यूब चैनल ने।